Psalm 121. Näk pom taŋi taŋi terak dapun käroŋ täŋ itat upäŋkaŋ täŋkentäkna dekaken naniktä äbäŋkaŋ täŋkentäŋ namayäŋ? Eruk näk nadätat, Ekäni kunum kenta kome täŋpeŋkuko unitägän api täŋkentäŋ namek. Nadätan? Ekäni unitä gabäŋ äwaräkuk täŋirän nämo magurek. Nämo, watä ämaka u däpmon nämo pat täyak. Bureni-inik, Isrel täŋo watä äma unitä kodakigän itpäŋ watä säkgämän it gamik täyak. U dubikaken itkaŋ watä it gamiŋpäŋ äyuŋka ude it gamik täyak. Ude it gamiŋirän kepma edaptä täga nämo gurek, ba bipani komepaktä täga nämo täŋpän waneŋ. Täŋpäkaŋ Ekäni u gabäŋ gäwatkaŋ imaka umuri pähapken wädäŋ tädotpäŋ gepmaŋpän säkgämän api iren. Täŋpäŋ täha peŋpeŋ deken kwenopäŋ äneŋi tähaken äbeno uwä Ekänitä watä it gamiŋirän umun terak nämo api iren. Täŋpäkaŋ apiŋogän nämo gabäŋ gäwarek. Nämo, watä kadäni kadäni api it gamik täŋpek.